Los enda i bas la ka pe abatna, jenda kai dalinta pulung e mekap, permen kami erjabu ras anak kami Perangin-angin mergana. Sangap kam i bas jabundu, sehat-sehat kam, jumpa pencarin kam duana, jumpa anak dilaki ras diberu. Bage ka pe turang kami ras eda, sehat-sehat kam, eda, turang, njabuken ke permen kami e. Jumpa rejeki, jumpa pencarin kam, sehat-sehat kita kerina. Didong, didong, permen bibina, kitik-kitik nari kam kudidong. Enda enggo galang aku, bini, erjabu aku, bini. Ah, nida. Kutambahi temanndu ari, Bibi. Sehat-sehat kam jabu bas perjabunndu. Baik, Bi, totokenndu ka kami ya, Bi. Nah, sangap kami bas jabu kami ya, Bi. Sehat kam. Nah, dengan tangis. Bujur ninta man Tuhan i bas kesempaten enda, sebab tek kita bekas pengarak-ngarakna lit kita i bas keadaan sehat-sehat, banci pe kerja permen kami ras anak kami erdalan alu mehuli, la lit kurang kai pe. Ningen kami man turang kami Barus mergana, apai pe kam la erndobah ras eda kami kerina. Meriah ukur kami natap kam erkiteken sada arihndu idah kami. Seh bas paksa ben wari enda pe enggo mekapndu latih teh kami, tapi erkiteken kami langa seh tegun kami, kam tetap megegeh ngarak-ngarak dahin permen kami enda ras anak kami enda. I bas sada enda toto kami kerina anak berundu, sangap kam pejabuken permen kami beru Barus e ras Pinem mergana e, gelah seh pagi sura-surana, kam pe Nande Tigan reh sehatna, bagi meriah ukurndu gundari endalah pagi riahna ukurndu ku seterusna. Man bandu permen kami ras anak kami, duana kam apai pe la erndobah. Nakku, adi enggo njabuken bana, biasana la lit ntebu, biasana melala gelombang man dalanen. Bas sada enda ningen kami man bandu, ula kam daramindu rusur kekelengen temanndu man bandu, man bandu beru Barus, ula daramindu, ula timaindu uga kasih sayang Pinem mergana man bandu. Tapi berekenndulah kasih sayangndu man bana, maka turah bas ia kasih sayangna man bandu. Endalah isiramindu gelah subur, gelah banci pe erbunga erbuah ia, nakku. Enda me toto kami, mejuah-juah kam, sangap kam encari, meriah kal ukur kami, kam pe meriah ukurndu, bagi riahna ukurndu gundari endalah riahna ukurndu, bage pe rejekindu jenda nari ku pudi. Bage pe turang kami kerina, apai pe kam la erndobah Barus mergana ras eda kami. Sehat-sehat kam kerina, mejuah-juah kam, sangap kam kerina encari, reh sadana arihndu jenda nari ku pudi. Enda me ningen kami, bujur ras mejuah-juah kita kerina. Ya, kudidongken sitik bage. Didong, didong, beru Barus bibina. Lampas mbelin aku, lampas gedang ningku rusur aku. Enda ku enggo mbelin, Bibi Tua, enggo kudat anakndu man temanndu ari ngarak-ngarak kalimbubunta Barus mergana e, nindu, beru Barus. Didong-didong, anakku, i bas Barus mergana, turang anakku. Adi motong manuk pagi ia, kam pagi jai, nakku. Adi reh pagi perang ira-iran di launduk kami, Pinem mergana. Nande Karo ngandungndu e nakku, nande tigan ola terilu, nande tigan. Padan e Dibata kal meteh sanina ukurku, Karo mergana turang Barus mergana. Bage-bage em nakku, Pinem mergana, adi enggo jumpa kam ras beru Barus e nakku. Em pagi si man arak-arakenta Barus mergana si nterem e nakku. Si uga pana pe pagi rehna enggo me kam ngasup turang. Bujur. Pertama-tama tetap sikataken bujur man Tuhan, i bas lias atena, banci denga kita pulung i bas jambur enda lit i bas mejuah-juah. Jenda sitik ngenca kutambahi i bas gelar anak beru kami ngerana man bandu kam kalimbubu kami, sukut Barus mergana ras temanndu sidalin kerinana. Bagenda kalimbubu kami, pribadiku kuturiken, natap kam kalimbubu kami kinirsadanndu e saja, e si kemegahen ras keriahen i bas pengejapenku, ras bage pe tatapndu kami anak berundu kerina, kinirsadan kami bage kal lah pengejapenndu. Megahlah idahndu kinirsadan kami. Erkiteken pengejapenku kuidah nge kam kinirsadanndu e, enda ipupukndulah terus i bas kinirsadanndu e, gelahna terus enda ku generasi, bage pe rikut ras permen kami pe, mejile kerina kami pe anak berundu, tetap megegeh, lako numpak-numpak kai si ampekenndu dahin-dahin man kami anak berundu. Jadi, i bas kata persinget nandangi kam permen kami si jabuken bana beru Barus, sangap kam permen ras anak kami Tambar Malem mergana. Seh sura-surandu i bas perjabunndu e, gelahna sekula serasi i bas perjabunndu e, ingetndulah kata-kata pedah i bas alokenndu pemasu-masun i bas wari si nderbih, elah ban pondasi i bas rumah tanggandu gelahna banci tetap cawir i bas perjabunndu. Enda ningen ningku i bas aku nambahisa selaku anak beru ras bage pe aku kilandu permen. Jadi adi tergedangen pe kari, jumpa denga kari kita. Jadi kari, ertorosen kal kari ban kilandu ngerana. Ban kam pe kalimbubu kami, enda sentabi alu mehamat, labo enda mekarus kata anak beru kami ah atendulah. Situasi ras kondisi nge enda erbanca. Mbera denga kita pulung pe bagenda situasi doni enda enggo mejile, sada erbage la lit alang abatna. Enda i bas aku nari, bujur. Terutama lebe sikataken bujur nandangi Dibata. Sabna mulai sirencanaken perjabun permen enda ras anak kami enda, la lit sada abat kai pe, maka la lupa kita ngataken bujur nandangi Dibata. Jenda sentabi lebe kami nandangi kam kalimbubu kami Barus mergana, ntah i ja gia akapndu si kekurangen kami anak berundu, ai ula meta-meta ukurndu, terjeng bage denga ngenca kebeluhen kami, labo karusen kami. Ai maka bas wari-wari si reh enda, ula kam ermedu-medu ngajari kami, tah la gia akapndu pas, bage-bagem, pas nge atendulah, gelah jumpa kita bas keriahen ukur lalap. Bagenda ning kami, anak beru tetap man bandu, kam kalimbubu kami. Jenda man bandu permen kami. Mbue enda enggo pedah ibegikenndu. Tapi lit kap mejilena sitik, tambahi kami kande anak beru kalak Barus enda. Aku labo pedah kubereken, saja tersinget nandangi kam. Sedekah enda ikutkenndu peraturen rumah kalak Barus. Tapi mulai bas wari sendah, ai enggo peraturen rumah kalak Perangin-angin ikutkenndu. Ai bagem, ula kam karimban peraturen rumah kalak Perangin-angin, peraturennalah ikutkenndu. Janah kam pe anak kami Perangin-angin mergana, tolong ajarindu permen kami. Bas la beluh ia. Sabna lit kap bas kegeluhen enda, lit perbedaan-perbedaan bas pendapat bas rumah tangga, lain rumah tangga kalak Barus, lain kalak Sembiring, lain kalak Perangin-angin, si deban-si debanna bagem ia. Apalagi ka lain kadih kai, lain bangsa kai ia, bage kin ai? Beda ka, sabna kuta kami ah, lit pernah bage, mejile kal min ukurna, permenna kalak Nias. Jadi kalak Nias enda kap la mamon lakap seh pengeranana, mamon ngataken mangan ai pe, manga nina saja, kap lakap pas kal. Bas sada waktu sakit perbulangen, babana ku doktor. Jenari reh nina doktor, "Buk, ini bapak ini sakit, kena lambung ini. Maka nanti sampai rumah, kasihkan nasinya jangan nasi keras. Kasih nasi yang lembut," nina. "Tolong pisahkan nasinya sendiri," nina. "Iya doktor," nina si diberu. Seh rumah, tangerkenna me nakan ndai. Mejile banna, lembutlah banna, nsegai ingeti nasi perbulangen. "O Pak, man kam. Gelah panndu tambarndu," nina. Erkiteken salah pengerana saja kal. "Ndai doktor katakenna, ula panndu nasi kera," nina. Maksudna nasi keras, "nasi lembulah," nina. "Maka kutasakken, kumasakkan nasi kam nasi lembu," nina. "Kemali kal ku, nasi lembu kabereken ku man bangku deh." Salah pengerana saja. Lang ukurna mejile. Permen kami enda pe bage, mejile ukurna, tapi langa beluh bas kalak Perangin-angin. Tolong kam anak kami Perangin-angin, ajarindu permen kami. Enggo, bujur mejuah-juah kita kerina. Dibata si masu-masu, erkeleng-kelengen Jesus Kristus, si rembak ras ia, si nemani kegeluhenta, si rasa lalap, si rasa lalap. Bujur. Ya, uga ninta. Kam kah Mama Eli, uga nindu? Ha? Enggo? Tuhu nge? La kita kerubat me labo? Ah, ya bujur. Ai seh man bandu anak beru menteri, ndih. Aloken corong enda. Apai kam si ngalokensa? Tama-tama lebe bujur sikataken man Dibata, i ja alias kekelengenNa, enggo ka pe ben me wari enda, danci ka kita ndalanisa i bas perjabun permen kami enda dem kejuah-juahen. Jadi enda itujuken kami man kam, eda kami ras turang kami, mulai sendah tanggung jawab si penuh kal lanai lit man anak sintua. Lit telu nari permen kami si tanggung jawab si penuh nari kal. Adi mengenai permen kami si sintua, adi masalah sekolah ningen enggo seh tamatna. Ya, cuman kam ngajar-ngajarisa ngenca. Ngajar-ngajarisa i bas i ja bas ia ndalani bas rumah tanggana. Bage ka pe man kam permen kami Fitri, kuakap selama enda pe, asal kam mulih ku kuta, cerita-cerita kam ras aku. Jadi bas si e kerina dahndu man kam permen kami Fitri, enda kerina tingkah lakundu, perbahanenndu, ula sempang bagi kam i rumah eda kami, turang kami, ula. Sabapna adi bage kari bahanndu, bas jabu kalak Perangin-angin, la pas. Adi bas jabu kalak Barus ras beru Tarigan, pas saja. Ah, e makana mindo kal kami, ula nai bage bandu keleng ate ngenen simetua. Ula kari keleng atendu ku Pitu Besi saja, e lanai, enggo lit batasna. E maka mindo kami, man kam, eda kami, ras turang kami, sekula serasi kam pejabuken permen kami, sehat-sehat kam, lah kam tetap jadi penggurun kami, bage pe man kam permen kami, sehat-sehat kam bas penjabuken bana enda, mbentuk sada rumah tangga si mbaru enda, e maka jumpa anak dilaki, anak diberu kam, sehat kam, tutus atendu adi erdahin kin kam, tutusi dahinndu, kelengi sianndu dah dahinndu kari kerina kade-kadeta si nterem ndai. Aku pe labo beluh gedang ngerana, enda kata tambahen ngenca. Pertama-tama lebe sikataken bujur man Dibata, enggo berekenNa wari si cerah man banta, la lit kai pe abatna. I jenda, eda, turang, selamat kam, pejabuken permen kami. Sehat-sehat kita, gelah danci kita jumpa ka i bas wari-wari si mehuli si bagenda. E makana i bas kami anak beru turang eda, i ja gia salah dapat kami, pendahiken kami dahin e. Pencibalken kami kata-kata man bandu, ula kal tama-tama ukurndu. Badan kami nge enda enggo metua, tapi ukur kami langa lit turang eda. Makana siajar-ajaren kita jenda nari ku pudi. Bage pe man bandu, permen kami duana, kam pe selamat permen. Uga si mehuli, i bas kam manteki jabu si mbaru. Bagelah kari percibalkenndu kata-kata ras pembelaskenndu, gelah ula kam rubat-rubat duana. Kelengi pagi jabundu, adi keleng atendu jabundu, tentu kami pe ras orang tua ras eda danci ikelengindu. Tapi adi jabundu la terkelengindu, la banci kelengindu ise pe. Em bas aku nari, aku pe labo gedang ngerana. Ciberem bujur. Kemudian mama enda setiap kerja bas jabu puang kalimbubu kami cukup luar biasa. Kuakap kita anak beru, dengke-dengke lit kerja, enggo harus sibere keluah taun mama enda. Sehat kam rusur da ma. Man bandu puang kalimbubu kami Barus sepergana kerina, terkhusus man mama ras mami, silih ras turangku kami kerina. Mbue bujur kataken kami anak berundu man bandu mama, mami. Sop sekali enda kerja enda kami reh man saja bandu. Jadi enda pe sikataken bujur ma bage. Enda ma tatapndu kami kerina anak berundu. Kami pe bebere-berendu reh kerina ma. Jadi aku wakil jenda tading. Man bandu silih kami Perangin-angin kunen papan bungandu, kam sarjana ekonomi, turangku kami sarjana keperawatan kuakap ari. Pasangan paling ideal lah. Adi aku lanai lit nasihatku bandu. Sebab adi orang ekonomi pasti pintar cari uang. Orang kesehatan pasti pandai mengobati. Jadi perpaduan paling hebat. Saranku bandu lit sitik silih ras turangku. Adi banci ula rusur kam pagi ndahi lakon dah. Kelang-kelangi saja lebe sementara, langkah coba lo. E kunci ekonomi orang Karo. Ngo, labo kari megelut kal kade-kade buat sementara. Sebab kami ras mama enda, dua, telu wah tiap wari lakon. Tentu karirndu kari pasti hancur, ma bage? Termasuk aku ngadi, pitu kali erdahin ngadi gara-gara lakon, angkandu. Maka saranku janganlah ya. Jadi enda me saranku bandu Perangin-angin ras turangku kami. Jadi mama, mami, malem atendu, enggo erjabu turangku kami. Janah toto kami kerina anak berundu, anak beru menteri, sehat-sehat kam, ku lebe wari enda. Janah kari bas kam erbelas, ajarkenndu kami anak beru, anak beru menterindu. Enda me kap kata bas kami nari, anak beru menteri, anak beru singukuri, ras anak beru tua, anak beru singerana, cukup bage. Mbue bujur, Dibata si masu-masu, sai mara ku rumah tendi, puji Tuhan, haleluya.